Bakusedu Show, selamat datang buat kalian yang masih di acara yang sangat seru ini, ya. Terima kasih banyak masih di Kawanua TV, torang pe TV. Dan sekarang torang di Kawanua Bakusedu Show. Di mana di Kawanua Bakusedu Show ini kita punya banyak segmen yang nantinya bisa menghibur kalian semua di rumah, ya. Yang pertama, torang ada stand up comedy, dan kedua, torang ada sesi roasting, dan ketiga, torang ada sesi Abah John. Ngoni penasaran sapa ini Abah John? Nanti torang akan hadirkan dia hari ini. Asik sekali, ya. Dan untuk yang pertama ini, torang ada segmen stand up comedy, ya. Di stand up comedy ini, teman-teman semua, torang kasih panggung di acara Kawanua Bakusedu Show ini, ya. Jadi buat teman-teman yang merasa terpanggil, jiwa-jiwa lucunya terangkat, ya, bisa kalian DM saja di Instagram kawanuatv_manado, juga di kawanua_bakusedu. Nanti torang taru ada di sini, ya. Nah, jadi ngoni DM jo di situ dengan format depe nama, terus nama, mo tampil stand up comedy, dengan nomor telepon, itu aja, ya. DM jo, ya. Nanti torang telepon pa ngoni, kalau ngoni so mo tampil, oke? Dan ini untuk sesi atau segmen pertama, torang ada segmen stand up comedy Manado. Nah, segmen kedua, torang ada Abah John. Di Abah John ini, teman-teman, torang ajak untuk memberikan pertanyaan-pertanyaan apa saja. Karena Abah John ini, torang dengar-dengar dia sebagai seseorang yang bisa menjawab semua pertanyaan atau problem kalian semua, ya. Jadi, depe pertanyaan dan depe format dalam bentuk video. Nanti ngoni bisa DM di kawanuatv_manado di sini, ya. DM saja di situ. Ngoni pe video pertanyaan, ya. Pertanyaan apa saja, ya. Kirim di DM, nanti torang akan tampilkan di TV dan yang akan jawab Abah John. Nah, penasaran sapa Abah John? Nanti di segmen paling terakhir. Jadi sekarang torang di segmen pertama, stand up comedy Manado, torang punya dua orang stand up comedian. Jadi langsung saja, ini adalah line up pertama, ada Andre, juga ada Evan, ya. Mantap, ya. Oke, segmen pertama stand up comedy Manado, torang sambut dengan tepuk tangan yang sangat meriah, Andre. Oke, terima kasih Rizal Akuba, teman saya, partner saya, walaupun torang berbeda, namun torang dua satu. Depe satu nintau apa mana-mana jo. Terima kasih MC yang kurang ajar. Mau perkenalkan, mungkin yang lain so kenal, walaupun kita tidak seterkenal Rizal dengan buli-buliannya. Namun kita pe nama Andre, kita ini lulusan STM. Mungkin di sini ada yang lulusan STM. Kita bangga jadi lulusan STM karena kalau lulusan SMA kan pas keluar depe kebanggaan, oh, dorang banyak badekat dengan cewek. Ndak. Kita pe kedekatan dengan pria terbentuk di STM. Serius. Kita waktu di STM itu kita suka cewek, tong pe satu kelas itu, torang 50 orang, ada cewek dua orang. Kita suka yang salah satunya. Jadi pas kita suka, kita badekat, ternyata itu cewek ebong. Ngoni bayangkan, ngoni suka cewek, kong ebong yang silet. Ebong yang silet, apa yang terjadi kan, suka, ya begitulah dunia STM pokoknya. Dan juga kalau di dunia STM itu, kalau umpamanya di dunia SMA kan, bagaimana mau bilang ya, cowok-cowok tuh kalau bergaul dengan cewek-cewek, kalau dudu kan banyak cewek toh. Torang cowok semua, pun kalau mau bagombal beda. Kalau cowok mau bagombal cewek di SMA, itu depe gaya, senyumanmu bagaikan bunga bugenvil, walaupun indah namun ada banyak duri. Begitu kan kalau SMA. Oh, kalau SMA begitu. Tapi kalau STM, senyummu indah bagaikan obeng bunga. Boleh mau putar skrup, tajam-tajam pakai bacucu. Aduh. Dan kemudian, jadi lulusan STM itu menurut kita, torang tuh punya, apa mau bilang ya? Apa, Fen? Torang tuh punya kekuatan, mau dibilang punya kekuatan begitu, dang. Pas lulus langsung bisa cari kerja. Yang lain, ta pe teman-teman lulus STM cari kerja, kita cari masalah. Makanya yang lain sukses, yang kita sua. Aduh, cuma orang Sangir yang mengerti itu. Teman-teman, sekarang itu kalau mau dibilang, dunia tuh semakin, sekarang kan ada lagi tren, bukan tren ya, bukan tren. Sekarang tuh lagi heboh perang dunia, masa perang dunia tren. Lagi heboh perang dunia. Jadi ada yang mempersalahkan ini, mempersalahkan itu. Dorang sibuk dengan perang dunia. Napa torang sibuk kalau umpamanya jatuh cinta beda agama, bisa kaweng atau ndak? Negara lain sibuk dengan perang dunia. Torang sibuk cinta beda agama. Aduh, di Indonesia masih sibuk sekali cinta beda agama. Baru mau bilang juga, sekarang tuh dunia lagi memang nyanda damai kalau mau dibilang. Banyak orang tuh lagi sibuk menjatuhkan satu, kemudian membanggakan yang lain. Contoh, ta pe mama. Ta pe mama ini orang yang, kalau mau bilang, orang yang, apa, mau bilang rasis. Kita dulu tuh pas mau menikah, kita kan pas mau menikah, jadi pas mau menikah suka cewek tuh dia, kong ta pe mama kasih inga. Andre, ngana kalau mau menikah, jangan menikah dengan cewek suku ini, suku ini, suku ini, suku ini. Kita tanya, lah, Ma, kalau kita nyanda kaweng dengan cewek suku itu, mau kaweng dengan cewek suku apa? Masa kita mau kaweng dengan cewek suku cadang kan? Pas ngana kaweng, ngana mo isi lobang apa? Lobang knalpot. Cewek suku cadang mo nae akang knalpot. Aduh. Baru juga, mentalitas torang tuh sekarang mau dibilang lagi sementara diuji begitu, lagi diuji. Banyak orang lagi mempermasalahkan ini dan itu. Contoh kasus, kita punya papa, ta pe papa ini keras pa kita. Kita punya papa dan ta pe papa keras. Dia so meninggal sih, puji Tuhan ya. Maksudnya, puji Tuhan meninggal dengan baik. Dia meninggal, tapi waktu dia pe masa muda dia tuh keras pa kita. Sampe akhirnya di mana tong pe hubungan tidak baik dan pernah waktu itu kita rencana mo pukul pa dia. Jadi waktu dia tidor, kita maso pa dia pe kamar, kita lia, kita inga samua ta pe dendam-dendam, kita inga samua apa yang dia beking, ta so mo pukul bagini, ta brenti, kita langsung inga, adoh, ta pe papa da mandi kabal katu. Nda jadi, jadi mungkin itu saja, sekian dari kita, Andre. Terima kasih.